Adi tosiné takamém nolum agom ko lukan sié. Ngo lumém yépé, ngok agom luyinam kamai pé lumém yépé, lumém dokom. Nolu takamém abdola ngok agomém aipé takamé tayin bilangka. Agom sidung, AdiSU ABK légang délokké point anyi ko dam légang dém ngo lubiyé. Iyém ngo mídung, AdiSU ABK nolu anyié. Hékom hékom ngo AdiSU ém kom against mang, ABK ém kom ngo against lalu mang. Idak langkom nolu hékélo ponmín gémín hila konno kaké térí téréngém imín sila édi ABK AdiSU inam sim ngo du group pé mídola ngo agom sim luléndung. Kapila Adi solokké Adi Bane Kebang dékom ngolukké Adi solokké duk kosto takamém kabo ropé émla inamé. Délokké AdiSU student ké dékom déképé inamé iyém. Aipé légí légangém nolu kajun bosilangka émla nolum ngo kumdung, AdiSU ABK ém nolum anyém ngo kumdung. Inamé démín momín silang ké kabom ya héla itokom ngoluk agé Adi ko mosiyé. Penmín sidokom ngoluk agé Adi ko pesié detu detu loss dung. Éko serang ko damage dokom ngolukké Adi agé agé ké atém isié. Délok légapé nolu milo apé, milo apé pé mí mí tidola agérém gélangka. Aimané ager lo gé, Adiém piyang ipanam, susé piyang ipanam ager lo gé, ibo simadopé émla ngo nolum ludung. Election ko idokom, ikuma dokom, aipé abu abíng kídaré luyun bosila. AdiSU student sim omo kídarém aipé luyun bola. Délokké hédi pékom election, re-election iyé émla inam sim kom ngo anyong ko míngkin kam mapé ido. Election é ilang irongém idokom ngo dém buji mang, ayé dém délopé méyam to. Iyém ngo mídung, AdiSU president dékom, ABK president dékom, Adi solok légang duk kostom kabo péné government é ré ison yon hítila déképé minister MLA lo luson yon híla inam sim ngo abar poisar itané késa pékom ngo mídung. Kapila Adi solo éngkoné duk ko kamílo, éngkoné duk kosto ko kamílo, téréngém la ipé lagi dung Adi ABK president dé. Délokké Adi student president dékom déképé ipé lagi dung. Ngo kadung hupak kom tu arolo lumílo, ané abu kídaré holokké Siang affected area holokké kapgom riyom sila police ém némín hila loríké aríganam kom ényi mapé idung. Hékola délo Adi é kangabo sila dém anké dém kébo situn. Ngok mínam pé ABK AdiSU déképé piyang amín sipénam dém pémílo, Siang dam léga sim Adi ké amongém ngoluké nyok pénamém takamé mébom silang. Abít léga délo jega jega lo agé isila idung. Situ bané ké Adi ké amongé takamé gídung. Amo mo piangé gídung yém. Nolu mídung, télo affected area télo agé ayé bulu isima dé émla mídu, déképé ipé lagi mang. Machinery ém éngko machinery géma lom namém takamé kanggur bosidung. Déké késapé hémé amongé nyok pémílo émla takamé kanggur bosipé lagi dung. Simdan ibo simang, AdiSU ABK piyalo itinam sim ngo du group pé kadola ngo agom sim luléndung. Kapila ngoluké Adi sé, nolu mídung, ngolu téré affected area pétom téré sorgési éném la mídung, ngok mínam pé, ngo dém mímém langko mídung. Dédiné Siang asém héképé potum la ido kudém, tané ro langkula imílo, élo Siyom dan élok kom rolu géku mídung, Yamne dan élok kom rolu géku émla ngo mídung. Déképé imílo ngoluké Adi amongé takamé nyokdung, dité mopa takamé nyokdung. Siang asi si ngoluké Bhagwan pé mísinam ko. Dém him delingé peyak pé ngoluk imonam dém nolu anké pé mípé lagi dung Ané Siang him. Dékém dan nolu Siang dam léga sim dan nolu torboga bosimang, idola AdiSU ABK léga solo térí téréngém la imín sila, abí tribe sé ngolum kangir dung. Ngolu abí tribe sém ngolu ékumara lo kangamo pé lagi mang. Gidang lo kamo dokom ékumara lo kangamo pé lagi mang. Ngoluké ganno kiku léngkuém, ganno yoksa léngkuém, ngoluké dongmang léngkuém ngolu kangamo yam dung, ékum takamém ngolu kamo dung. Ati separate kai mang, angu tribe kangir yé ngolum séképé. Piyange AdiSU ABK em la imín sila inam sim. Nolu sim léga sim abu abíng kídaré, kéné pané Adi solok abu abíng kídaré, nolu lujun bomílo, aidom la mídung. Konno ke démín momín sila, dabugé mín sila inam dém kalangkom, nolu apé kimané a? Ngo apé bojerupé kido. Déképé ila ngo agom sém míla. Konno kédépé gémín imín sikolok kom hupak kom kiték kirék laduné kom kadopé. Détu ngoluk agé mari lo sipa hidun. Ngoluk agé Adi rungé démín imín hila inam hém. Dugalopé karo délok légapé ngo agom sém lulendung. Adi ya séképé banyi bangumpé ipé mílo. ABK détu Adi bané légangém kanggé bodopé dugé mémla mareng idung. Déké kam ABK kamang kom ayeda. AdiSU kamang kom ayeda. Déképé nolu agé Adiém gaipé yébo péné déképé momín démín silang. Election légapé déképé inam dém, dém kampo tatparupé ibo hilarungka émla nolum ngo kumdung takamém. AdiSU ém la ABK team nolum kimdung. Ngo séko kém kom AdiSU ém kom against mang, ABK ém kom against mang. Kyunki ngo légi légang kenmín gémang. Idak lang kom ngo légangém karo la dukpé agé ké Adi amiém. Séképé imolé mang, pia suseng imolé ma míla moko nolum ngo lukan sidun. Aropé Adi solokké, ABK dém kom kapila, ABK dé Adi bané ké bang, ngolukké Adi solokké dug adir kanamém. Terengém la government no en gébipé lagi dung, government agom tatpé lagi mang. AdiSU dé kom déképé ipé lagi dung student ké éngko dé. Iem, dém ilama mílo gom, AdiSU la ABK government agomém tatpé mílo, AdiSU kamang kom aiye, ABK kamang kom aiye. Ido kom yé panam ké kana longo solo, AdiSU ém botte rupé koido, before election délokké, gai rupé Jirbo Jamoh ké AdiSU president holo. Botte rupé ané abuém Siang dam léga holo igur namém ané abu takamé botte rupé idgedo. Botte rupé koido déképé ila. Jirbo Jamoh mé yémo polangka, Jirbo Jamoh mé yémo polangka émla ané abu takamé mipur mi yolo manyinto inamé, déképé ipé lagi dung ABK president dékom secretary dékom. AdiSU president dékom, secretary dékom, déképé ipé lagi dung. Adi ké dugém kanggé bola, Adi ké dug kosto. Éngko jega lo kapdun, éngko jega lo kapdun, dém takam dém ai molapé émlang. Kabo péma mílo, AdiSU kalangkom ager kamang, ABK kalangkom ager kamang, government agom tatpé mílo. Government no gus gas lala, government agomém tatké poyém, éngko inam dorkar mada, ngolukké Adi légapé, leader ulen namdé. Adi ké leader ulen namdé, government ké agomém tatkéye, ngoluk agomém tatkéye, déké pijum mara, ngoluk Adi ké mindé tatpé lagi dun, ngoluk Adi dugé kamnam inamém. Tatto hupang mading éngko dam légalo, éngko luye kuém, hupang mading MoU sign iné kom kakan, lékon délotu Riga, Pangkang étu withdraw to kuai, Riga, Parong, Riew, Begging, dépé tomari katon, hupak hupang mading abal lo, inom sanom lang. Ngo MLA minister MP kídarém kom against mang, ABK president secretary ém kom against mang, AdiSU kém kom against mang, sékom kom ngo Adi solo against nam ami kamang, pétom ngo Adi ké ngolukké ai kampopé yénam légapé nolum lubodung, nolum mímém mapéka ngolum against ngom lango, sékom kom against mang. Agi ké Adiém aya sidung, agi ké Adiém turyar mopé mídung, sirum sirum lopé aipé yémopé mídung. Délokké Adié Siangém pétum la, ngolu refugee pé generation no, future generation no, refugee pé imoléma, refugee pé tu iye damém pémílo siudung, kapila. Ngoluk Adi détu anyong oidung, ayi détu himlum bom yékuém. Konno kom, Itanagar lo nolum ngolu bito, Itanagar lo. Nisé ané kídar oyingém yopak yobiak bila ayingé inam déképé iyeku. Ayi détu bulu idea kadung, édilodíng édilodíng amiyé bojayé, délo dominate nyaméku, ngoluk Adi détu bojaya dokom, ayingém kom dépé ipéru mímang, déképé ipéru mímang. Ngoluk Adi détu ayi lo respect kasidung. Botte ameng kamang Adi dé aro apé géné dé. Abíng ko ami lokom bíbíngé satu toka, déké ané nanyi ko ami lokom dépé tu toka émla ludung. Iem. Ngoluk Adi détu déké até kamang gainé discipline ém kom kasiné bojaya dung. Inamé, édilodíng éngko ayingé bojaya kun délo moko ngolum Adiém dominate langkula motu more la ngolum. Belo tukup tulab la lepio rungki belo hambo mé kun délok légapé moko ngolu bidun inamé. Nolu Adi ké president déké, Adi ké, ya ABK president délok AdiSU president dé nolum ngo poir alo dung gai rupé ager sim ger bolangka. Momín démín piya suseng éngko ibo mapéka. Ami ko penmín simílo kapé yén ngoluk Adi la asiéku. Ékorang ko demes mílo ngoluk Adi la asiéku. Dém takam dém ayaru langka ém dolang. Ngok agomém solo luindung lumém yém map toka.